'Aroha nui te mau taŋata, te mau ŋā poki e noho nei 'i roto i a tātou. 'Ī tātou ko piri haka'ou 'ā i te 10 mahana mo haka tike'a atu i te taŋata e haŋa mai ena mo haka tike'a atu i te rāua ako a roto i te Mata o te Rapa Nui. 'I 'aŋarinā, ko teki mai 'ā a mātou ki Haŋa Vare-vare mo haka tike'a atu ki a kōrua i te mau o te tātou henua. Bienvenidos a nuestros televidentes. Hoy nos encontramos en el décimo capítulo del programa Ero Ero, tu adicción musical, donde el objetivo es mostrarles los artistas locales que se encuentran junto a nosotros. Hoy tenemos dos nuevos artistas que quieren compartir su música junto a nosotros. Mo kōrua ta'ato'a 'i muri i a Ero Ero, tu adicción musical. 'Ī mātou ko taki mai 'ā ki te aro nei o Arapiki mo vānaŋa 'iti-'iti mai te ŋā repa nei hokotoru, ko Manu, ko Ariki, ko Fere, e haŋa atu ena mo haka 'ite atu a roto i te Mata o te Rapa Nui i te 'a'amu. 'Aroha nui, tío Manu, ¿pē hē koe? 'Aroha nui koe, Sera ē. 'Aroha nui kōrua ta'ato'a e te mau mahiŋo o te pukuraŋa o te kāiŋa. 'Ī mātou ia 'i Arapiki. Māuru-uru e teki mai ki te aro nei. 'Aroha nui te repa, Ariki, ¿pē hē kōrua? Riva-riva, 'aroha nui te hua'ai o te kāiŋa. 'Iorana kōrua. E kuā repa, ka haka 'ite ki te hua'ai. ¿'I ta'u hē koe i ha'amata ai? ¿'Ā 'ai i hāpī atu i a koe i te haka taŋi, te ura'a, te upa-upa, te ukarere, te pahu? Ta'u rahi, ta'u rahi pa'i te ta'u a tu'a i hāpī mai ai pa'i te ŋā nūna'a mai tō'oku māmārū'au era ki tō'oku pāpārū'au era, ko Lidia, ki a Timoteo Haoa Araki, i oho mai tō'oku māmā era ko Eliana Haoa Pakomio, 'e a mai ira i ha'amata i oho mai ai a roto te roa era o te riu hare pure, a roto te riu tupuna, 'e ki oti he turu he oho a nei a Haŋa Roa, he piri mai ararua ki a koro Topti, ko tío Haiaka, ko pau te nūna'a pa'i te kuā koro pa'i haka taŋi mai era pa'i te kitara pa'i, te farauta, 'e reka nō pa'i a rāua. Ko te ta'u era te 80, 90 e kī era pa'i, te 80 i te 90 o te matahiti o te ta'u era. 'E ki ira, tō me'e he kī reku-reku hai me'e kitara, e tahi nō kitara te paru i a koro, 'e aŋa ri'a-ri'a mo rava'a mai. 'E ki rava'a e koe, he hai hora. Hai hora ia, e rima nō te ta'u pa'i, ko ti'a ka oho rō 'ai koe. Ko rā ŋā ta'u pa'i. 'E au i ha'amata ai ki roto te hogar de menores. 'I rā kona ho'i au i nui-nui ai. E hāpī mai e tō'oku mā'ori era ko Nito Manutomatoma, māuru-uru atu ki a ia, te hāpī mai, mai te haka taŋi te ukarere, te pahu, te tura, te farauta. 'E tako'a o tō'oku hua'ai o te pā'iŋa nei o te Haoa, o te Matato'a, ko Manu, ko Tuti, māuru-uru ho'i au ki a rāua tako'a i haka 'ite mai, mai te hīmene tupuna ki te hīmene o 'aŋarinā, 'e tako'a e ma'u rō 'ana ho'i i te 'a'amu a roto i te hīmene. 'Iorana. Bueno, mi comienzo en la música partió en el hogar de menores también, con nuestros monitores que eran tío Nito Manutomatoma, tío Arturo Alarcón. Bueno, ahí empezamos en los talleres que ellos ofrecían en ese tiempo. Y, bueno, también, como dice mi hermano, aparte también fue del Matato'a, los tíos ahí familiares de nosotros también nos inculcaron ese lado musical. Hermano, ka haka 'ite koe ki te hua'ai. Koe e taure'a-re'a nō 'ā i haka roŋo koe i te nuku-nuku haka taŋi o te rua motu o te ao, 'o tako'a te ŋā nu'u nei o Rapa Nui. 'E 'o nei ho'i, nei 'ā mātou i nui-nui ai. E oho 'ana ho'i au ki a Tire tako'a hāpī, haka uŋa mai e tō'oku māmā era, 'i rā pa'i e haka roŋo atu, me'e rahi te me'e haka roŋo. Nei, pē hē ta'e rahi pa'i te me'e haka roŋo, kuā koro e haka roŋo ai a ZZ Top, The Creedence, Smokie, Bob Marley, Lucky Dube, ta'ato'a nō, Browns, James Brown. James Brown. Pa'i te 'ariki pa'i o tū haka taŋi haŋa rahi era e tō'oku taŋata nei ko Ata. 'E me'e rahi ho'i te grupo i haka roŋo pa'i, o rāua pa'i te haka mana'u mai pa'i mo to'o mai mo vānaŋa hai vānaŋa nei o tāua pa'i mo fama pa'i pē rā ŋā kope 'ā. 'E reka nō. 'Ariki, a koe e pāpa'i ena i te ako, ¿he aha tu'u mana'u i roa he koe e haka topa ena? A au e mana'u nei ki te ŋā poki e poreko 'ana 'i ruŋa i te henua. ¿He aha te me'e era ka ma'u ena mai te 'a'amu ki te rāua ora iŋa 'i ruŋa i te henua? He ira me'e hoi au e mana'u nei, mana'u nei tako'a mo aŋa i te hīmene o ruŋa o te nātura, o ruŋa o te taŋata, o kuā koro, o kuā nua, te hua'ai. Bueno, mi influencia local e internacional acá, bueno, principalmente ya lo mencioné, Matato'a por una parte, Yoyo Tuki también ya más joven, y bueno, de afuera me gustaba harto el rock también, Def Leppard, ahí, Guns, o sea, nuestras principales influencias en la juventud. ¿Será? Māuru-uru, Fere. E haŋa 'ā mātou mo mahia atu o te Agrovet i mahia mai i te 'ō'one nei, e ai rō 'ā te karu, mo haka tupu e te kōrua hua'ai. Haŋa 'ā mātou mo māuru-uru tako'a ki te Agrovet. E tío Manu, ana haŋa koe he uŋa atu e tahi roŋo ki te hua'ai, te 'īŋoa o te ako nei ka haka take'a ena. 'E te roŋo nei mo te hua'ai ta'ato'a, mo te ŋā nu'u 'āpī ena e oho mai ena. Haka ito-ito kōrua, ka ma'u te kōrua noho iŋa, vānaŋa iŋa, haŋa iŋa, ta'ato'a nō iŋa ena ka va'ai e te pa'ari, hā'ū'ū te ŋā taure'a-re'a ena. Hora nei hoi, ai rō 'ā te kitara e ko pau, te niu-niu e ko pau, tu'u tahi nō mai 'ā te nei, nei. Ai rō 'ā te YouTube mo hāpī ō'ou. 'E ta'e pē hē rō te puna era o mātou. Ia, hora nei, kōrua 'ā pa'i e ma'u te makenu era, 'āno'i atu hoi te me'e haŋa ki te tecnología, e ai ka ero-ero rō pa'i te re'o o tātou noho iŋa 'i nei 'i ruŋa i te motu nei ko Te Pito o te Henua, e 'īŋoa. Māuru-uru ki a kōrua ta'ato'a. 'E te 'īŋoa hoi o te mātou hīmene i haŋa ai mo aŋa, Ko koe, ko au, ko te tāua piri haŋa. Hai haŋa, hai me'e ta'ato'a, mo kōrua ta'ato'a. Māuru-uru ki a Fere 'e ki a Chiki, tō'oku ŋā repa nei, hā'ū'ū mai nei te aŋa, ki a kōrua ta'ato'a e ko asera ai, te aŋa mai nei te aŋa nei. Māuru-uru ki te Agrovet Power, te mahia nei, māuru-uru. 'I roto i te Mata o te Rapa Nui, 'i muri i a Ero Ero, tu adicción musical. ¡Aloha! Ero Ero. Māuru-uru atu mātou 'i te ra'ā nei. Kōrua ta'ato'a, u'i mai ena, haka roŋo mai ena i te mātou 'a'amu. Māuru-uru ki te 'Atua. Māuru-uru ki te ao. Māuru-uru ki te henua. Māuru-uru ki te taŋata, ki te tupuna i aŋa mai ai 'i ruŋa i te motu nei. He hua'ai, he mata, mata nui, mata 'iti, he matu'a, he taina, he ŋā poki, makupuna, hinarere, hai haŋa mai roto 'īnaŋa o tātou ta'ato'a. Ko koe, ko au, ko te tāua piri haŋa. Tō'ou haŋa, tō'ou here, mai roto i tō'ou 'īnaŋa. Tō'oku haŋa, tō'oku here, mai roto i tō'oku 'īnaŋa. Hey! Ka va'i mai koe i tu'u rima ena mo ha'i atu a au i a koe. Ka va'i mai koe i tu'u rima ena, ko take'o 'ana te tokerau. Ha'i mai koe mo hoŋi atu, he riro a tāua he tahi nō. Ka uru te me'e. He tahi nō. He ko koe, ko au, ko te tāua piri haŋa. Tō'ou haŋa, tō'ou here, mai roto i tō'ou 'īnaŋa. Tō'oku haŋa, tō'oku here, mai roto i tō'oku 'īnaŋa. Hey! Ka va'i mai koe i tu'u rima ena mo ha'i atu a au i a koe. Ka va'i mai koe i tu'u haŋa ena, ko take'o 'ana te tokerau. Ha'i mai koe mo hoŋi atu, he riro a tāua he tahi nō. Hau te me'e au. Ka mau tū haŋa, ka mau tū here, roto tō'ou 'īnaŋa. Riro a tāua he tahi nō. He riro a tāua, he tahi nō. Mai roto i te ŋā He riro a tāua, he tahi nō. 'Ī mātou ko taki mai 'ā ki te aro nei o Haŋa Rio-rio mo haka 'ite atu, mo māuru-uru tako'a atu ki a Manu, ki a Ariki, ki a Fere, i aki-aki mai rāua 'i te rāua kāiŋa ko Arapiki. Agradecemos a estos artistas que quisieron compartir su hermosa canción en su espacio, en su lugar en Arapiki. Ariki, Manu y Fere, māuru-uru ki a kōrua. 'I te hora nei he taki mātou ki te aro era o roa iho mo vānaŋa 'iti-'iti mai te tātou taŋata ko Eu. A ia he taŋata tarai i te mōai, tarai i te miro, i te mā'ea, 'e tako'a e ako rō 'ana a ia mo kōrua ta'ato'a. 'I muri i a Ero Ero, tu adicción musical. 'Ī tātou ko piri haka 'ou 'ā 'i ruŋa i te ma'uŋa 'i muri i a Eu, haŋa rō 'ana a ia mo mahia mai i te 'a'amu mo haka roŋo, mo māta'i-ta'i mai e kōrua e te hua'ai 'i te kāiŋa. 'Aroha nui, Eu. 'Iorana kōrua ta'ato'a, 'e ki a koe mau 'ā e hokorua mai nei ē, 'i te tumu o te roŋo a au i ma'roa nei 'i te kona nei 'ai 'aŋanīrā i a koe i te rahi ra'a o te rāve'a, ve'a nui pa'i tama haka 'ou mai nei te take'a, te 'ite i māta'i-ta'i i ho'o ai i te aŋa o te paurō atu hoa. 'E māuru-uru ki a rāua tō'oku rāve'a rahi ra'a hope'a mo ha'amata atu ki a rāua tako'a 'ā. Hai nehe-nehe, māta'i-ta'i au i a kōrua ta'ato'a ena, kōrua e 'ite mai ena i te kōrua tu'u ki te rauhuru atu roŋo o te kāiŋa. Nā e tātou ko haka ma'a 'ite 'ā, i haka 'ou 'i te kona nei e ma'roa atu ena, ko te tumu ena 'ā i a kōrua. Haka ma'a aho atu ena pa'i i te tahi nu'u atu o te rāve'a. Haka aŋi-aŋi mo haka topa tātou i te 'ōtea māpō mo tātou tama. Ko ia te aŋa, ko ia te roŋo 'a ruŋa i te ara nei o te hīmene tātou ta'ato'a e aŋi-aŋi nei, e au mau nei. Tātou me'e haŋa mai roto i tātou e mahia nei, e poreko nei, e haŋa, e here nei. 'E ki a kōrua tahi 'ā, e kuā kāiŋa tahi ē, he paurō 'iti atu te vānaŋa. E 'āpē rahi atu ki te kōrua tahi 'ā mana'u mo hōnui o tātou i te me'e riva-riva mo te kāiŋa, mo te henua, nā te tama 'āpī o tātou ko pūnua-nua 'ā. Nā i a rāua te reva, te roŋo, tu'u 'ā roŋo o te ara o tātou o te roŋo-roŋo i mahia e oho mai nei ē, ka 'ōtea, ka 'ōtea, ka pō, ka pō. Rauhuru atu te hiva, te kī. Kōrua tahi 'ā, e kuā ŋā hoa ē, māuru-uru te 'a'amu. 'E te tumu ho'i o te kāiŋa mai pa'i ki te kona nei, ki a kōrua tahi atu 'ā te ma'a 'ite. O ruŋa o te tumu nei pa'i o te hīmene, nā e kōrua ko roŋo 'ā, ko tike'a 'ā, ko 'ite 'ā. Ka pau te 'ite o te vānaŋa mo kī atu. Ka tahi, ka tahi, kōrua ta'ato'a ko 'ite tahi 'ā. Pē nei te hā'aura'a. Haka ara pa'i o te hīmene, o te 'ite, o te me'e ta'ato'a o tātou o nei o Rapa Nui. Ka tahi, ka tahi tātou e hoki haka 'ou atu ena te kī. Ko aŋi-aŋi, ko 'ite 'ā mai hē tātou i tama, i poreko mai hē tātou roa, tātou 'ite, tātou hōnui o te mārama-rama rahi. E ra-rahi tako'a atu 'ā i te tama tātou ko tike'a ai, ŋā tama 'āpī nei. Ta'e ko koe, ko au, ko tātou nō. Nā ko pūnua-nua 'ā, ka rahi, ka rahi. Ma'a koa, ma'a 'ite au, kī atu i te me'e nei ki a kōrua tahi. Pē ira tātou, ō'ou, ō'oku, o tātou tahi 'ā te 'ono. Ka pāhera ki rā me'e ka mahia, haka reva-reva te me'e rā ruŋa pē rā i ai. O tū kī nei 'ā o tātou 'i roto i te ara, o te ara nei o te hīmene pa'i tātou e hīmene nei. 'E ka re'o pa'i mai roto i a tātou tahi he poreko ē. Mai i a koe, mai i a ia era, mai te me'e rahi o te taŋata, 'e te 'ite te me'e ta'ato'a tātou e hakarē oho mai nei, 'e mai ruŋa i te ŋā nu'u ta'ato'a era a tātou mai i a rāua tātou i 'ite ai. 'Ina ko haka ŋaro, ko haka rehu rā me'e. Mai te tumu ra'e, mai te tāua 'ō pipi o te tama, tama poki, he ruru i hiri oho haka 'ou mai tātou ē, ka nu-nui rō ē. Ma'u e oho mai tātou i rā 'ite. Māuru-uru ki rā ŋā nu'u. A au mau nei tō'oku hōnui tumu 'ite. Ka rahi, ka rahi o te tumu ra'e pa'i. 'E te poreko ra'e pa'i ō'oku ki tō'oku tumu 'ovahine. Ma'a 'ite aŋi-aŋi e au tō'ona re'o. Ko Anisia Reli Nita Hereveri, Tu'u Hereveri. Tau a ao he te ao pa'i ko ia 'ā. Mai ruŋa tō'oku haka ara, mai i a ia te tama ta'ato'a, ma'a 'ite. 'O rahi o te kī atu ki a kōrua, e kāiŋa ē. Pa he hora era 'ā o te niva, 'e o te kiva-kiva, haumārū pē ira. Tātou he naho-naho te kāiŋa. Mo hoki a te tumu haka 'ou atu era ena pau rō atu te 'ite o tātou tahi te aŋi-aŋi. 'Ata i riva pa'i te vānaŋa mo kī rō atu. Te aŋi-aŋi nō tātou pē nei a me'e ta'e tano. Me'e haŋa, mai te tumu era mai ira tātou, a ruŋa tātou ana haka tama. Ka u'i ki mahia, ki haka ara te me'e ta'ato'a tātou ko si'a i ti-tika, kāiŋa mana. Tātou tahi te kī, a au, 'ā'aku, o kope era, o kope era. 'O rahi o te kī atu, haka poto-poto nō, haka 'ou nō atu te kī, te vānaŋa. Ka aha rā ia. O ruŋa i te rahi o te hīmene o te kāiŋa o tātou, o ruŋa i te henua. Māuru-uru atu ki a kōrua i te me'e ta'ato'a o te haka roŋo mai. Nā te nu'u ta'ato'a e haka poto-poto nō atu te 'ite, te kī pa'i. Ka rahi, ka rahi, nā 'i roto i a au tahi 'ā. Mo hē nō te 'īŋoa ka haka kore atu. Me'e haŋa, 'i roto i a au 'ā. Māuru-uru ki a kōrua, 'iorana. Māuru-uru te roŋo, te matu'a ē, e au ē. E riva nō koe mo 'a'amu ki te hua'ai, ¿ko ai te 'īŋoa o te ako nei ka haka take'a atu ena a roto i te Mata o te Rapa Nui? Nī hīmene o nī ako rō i tumu ko me'e ko nā tō'ona 'īŋoa i ta'u ra'e ai pa'i e au i tō'ona tāpura ra'a pa'i. Ko Te Pito o te Henua, ka tahi. Te rāve'a pa'i, porque te kāiŋa nei o te hīmene nei i 'ō tama mai ai 'i roto i a au, ai e au i tō'oku kāiŋa i Haŋa Rau. Noho au pē rā 'ī ai, he 'aru mai e tahi fara'u, ta'e ai nō atu rā nei pē rā 'ī ai, 'i ŋē era, he 'aro mai ai ki haho. Ko nī hīmene mau 'ā i tū hora 'ā, i tū mahana 'ā. Ko nī hīmene mau 'ā i tū hora 'ā, i tū mahana 'ā, i e'a tahi mai ai a au ki haho pa'i i rā kona. 'E nā ko tū re'o tahi nei ena e ero mai nei ki aŋa nei rā i a au o te 2000 tūma'a ka tere te kōrua māho'e pa'i. O te ava-ava atu 'ā pa'i o te 2000 pa'i te peho nei i haka poreko mai ai, 'o i poreko ai, 'o i e'a ai mai roto i a au i noho era 'i rā kona, he take'a mai pa'i i te naho-naho o tō'oku kāiŋa. 'E i te haumārū, ia he ŋaro'a pa'i ō'oku, ko o'o mai 'ā pa'i te 'āniva pa'i, kē haka 'ou nō atu pa'i 'i roto te hakari, te mana'u. Pau rō atu pa'i te 'ite, ia. He poreko mai ko nī hīmene, he ma'u pa'i hīmene rō atu 'ā ki te hora nei, ia, e ai rō 'ā e tahi me'e haka 'ou o te Tāpati Rapa Nui. He 'a'amu o ruŋa i a nī hīmene. Ia, he tā ho'i i te peho haka 'ou e tahi 'āpī e au era mo 'a'ati rā mahana. Ma'a 'ite 'ā pa'i au ena i aŋa nei rā nā ana hīmene, 'e i te pō 'ā pa'i i aŋa ai rā hīmene, mo e'a nō mo hīmene, ka e'a mai ki te topa mera mai ruŋa, ko rehu 'ā, te hā'aura'a pa'i, pero ko haka poreko 'ā pa'i tū hīmene. I oho era, i tu'u ki te Tāpati Rapa Nui mo hīmene tū hīmene era, i e'a era, haro kē pa'i i haro ai. 'I tu'a e noho 'ā mātou e tāmai mai 'ā i te hīmene, e no'i mai 'ā te hoa, ka tau'i pa'i tū peho era, porque ko ŋaro'a 'ā e ia, ha'aoroma'i mai te hā'aura'a atu pē ira. Ia, i oho era, i e'a mai era ho'i ki ruŋa era mo hīmene i tū hīmene aŋa era e au, peho kē te peho i e'a mai, he uru rō atu 'ā i te me'e nei 'ā, pa he me'e haka 'ou nō atu e tahi mo hono pa'i tū hīmene era ko rehu 'ā. He haka 'ou mai o te peho nei ena ko ia, ki te hora nei, o te 2000 ia, nē. 'E māuru-uru ki a koe tako'a. Ko Te Pito o te Henua mo kōrua ta'ato'a a roto i te Mata o te Rapa Nui, 'i muri i a Ero Ero, tu adicción musical. Māuru-uru. te tau, ko te tau 'oe i te henua nei, ko Rapa Nui ere. Ko te ora, ko te ora 'oe i te kāiŋa nei, ko Te Pito te henua. E noho nei 'i vāeŋa o te henua, 'i vāeŋa o te vaikava nui-nui nei. Mātau-ī a ruŋa ki te raŋi, 'i vāeŋa o te henua e noho nei. Ki rū mai tō'u re'o reka ē, e te manu kena ere, e te manu tavake ere. Ki rū mai tō'u re'o reka ena, e te manu kena ē, e te manu tavake ere, e te manu kia-kia ē. Cheerio, chip chip cheerio, chip chip cheerio, chip chip cheerio. Ko te tau, ko te tau 'oe i te henua nei, ko Rapa Nui ē. Ko te ora, ko te ora 'oe i te kāiŋa nei, ko Te Pito te henua. E noho nei 'i vāeŋa o te henua, 'i vāeŋa o te vaikava nui-nui nei. Tahe mātau-ī a ruŋa ki te raŋi, 'i vāeŋa o te henua e noho nei. Te nūna'a o Ero Ero ko haŋa 'ā mo māuru-uru atu ki a koe, e Eu ē, i tu'u mahia mai i te mahana nehe-nehe nei, i ma'u ai i a mātou ki ruŋa i te ma'uŋa Rō Iho te 'īŋoa. Queremos agradecer a Eu que quiso compartir su hermosa canción. Agradecemos también a la Corporación Cultural, a Vai Vai Shop, a las nua del Papa Ra'au y a Agrovet. He māuru-uru atu ki a kōrua e te nūna'a o te hare Peu Tupuna, ki a Agrovet, ki a Vai Vai 'e ki te Papa Ra'au, te rāua tauturu mai i te aŋa nei. 'I 'aŋarinā he haka tike'a atu mātou i te 'ata 'iti-'iti i oho ai e te nūna'a o te Tumu Tapu ki te aro era o Pichilemu mo haka taŋi, mo haka tike'a i te rāua 'ite, i te rāua huru haka taŋi ki te nu'u noho 'i ira. Y terminamos nuestro capítulo de Ero Ero en un bonus track donde los chiquillos de Tumu Tapu quieren compartir un poco su experiencia que tuvieron en el año 2019 en Pichilemu. Mo kōrua ta'ato'a mai Vai Oro Oro, 'aroha nui, muri a Ero Ero, tu adicción musical. Una vez más aquí con Tumu Tapu, listo para preparar nuestro viaje, un viaje más, un horizonte más. Vamos a una casa chilena conocida que es Pichilemu, donde harta gente, harto cariño siempre nos han dado allá. Así que harta fuerza, mucha música, llevar mucho amor a Rapa Nui. Y bueno, ahí está el avión que nos está esperando y vamos a gozar nomás. Ko puhi mai te tokerau, ko pūai a te 'au o te vaikava. Nā hea mai te rā, te hāhavi rere mai, rere mai. 'I ruŋa i te vaka tea-tea nei, ko nānaku te 'īŋoa, he 'ō atu i a mātou ki te henua o Makemake. He motu mōtiro 'āhiva ē, henua o te manu tara ē, te kāiŋa, te kāiŋa, oh. Ko ruku 'ana ho'i au 'i raro i te parera nui ē, ko uru ki roto ki te 'ana, te rahi o te 'ura. Nā hea te ka mai te rui e tahi, e rua, e toru, e have, te rahi o te ika o te kona nei, he 'ono mo te ŋā poki. He motu mōtiro 'āhiva ē, henua o te manu tara ē, te kāiŋa, te kāiŋa, oh, oh. Te kāiŋa, te kāiŋa.